Ap weli gisgug, gisgug. Ula nige' gisgug agnutmaieg Vivian Sorbey. Getu' ka bara bas ka, getu' usgu'tm ta'n etlia habene gula, goqwei. La gamet ginu. E'e, sa'qawei jiak. Telimit nige' ta'n etlia habene gam, goqwei. Ula i'mu'tieg. Sa'qawe'l gi'l. A'tugwaqanji'l. A'tugwaqanji'l. E'e. Me' i dal, gi'l na mi se lo, i ji ko ba. Ya, lik tu mo ya ko ba. Lik tu mo ya ko ba, e'e. Jijuaqa mimajuinu'g, na na mo ya kun mo ya ka ban nai de, geitu'n, telui'tmeg was ko ka bel, geitu'n. Pa ne'wt wen wi'guaq, gisna wi'gua pas. E'e. Na ela'tieg, jijuaqa. Ela'tieg se ko psnek. Aq na wet taskal chek. Suk tuk tele wet teba bita chila di wak pa de wema. Aq ne yi budok talak. De wet nige'. De wet music tema diko. Aq nin mpedna. Na be apak nutma'tieg, geitu. Ni mas wet khatok ala. Aq nige' de be gi ya. Ap me'gatu teluet, Nisgam, wet taskuyo. Ke hiya je gok ta'n lele. E'e. Na weli kit khate be na, pana wen eliet, na wen pisgwa't. Na chi me'gatu was du wa de no lai blas wa ja. Aq je go pana wisi. Ap to ki nas te sinen. Je gok ta'n tele. Ami ya bok sin tu. A nais. Was si de mi dis. Aq jijuaqa. Ap na ni kina kan ma di, ap na ni ku wa kan ma di, ap na dep khate mo gop. Wa kan ma di. Jijuaqa na wen be gisi-ntela'toq. Ke de wa chukai dok sep tela'toq. Ginu plus was. E'e. Ken jana ji bu na geitu, na gatu chukai di ka. Music te mu si dis. Na ela'tieg. Nisgam, wa ku ju si mimajuinu'g. Wa si di mi di ka be ki ya, geitu. Aq nu, eke no waktu ti si na studio. E'e. Lo da wala gisi-ntoq, ap ki nat ki ma de sahna. Na mu na tal-lugutiweg moqwe' goqwei. Pana pas, pana pas ginu papuaqan na. E'e. Glapis sa lagi's papuaqan ula is, ti si waka, na je goqwei pisgwa't. Na wala. Nige' de o dai tli-mas pat li aste wala is, wala aste duo kong. Ukitum gatu sinen de lo la kap. To si ma wita des no. Ala wen telimatl ala. Kamindele wa dul kucha, ul kucha i dahtel wa mimajuinu'g. Dahtel wa getapegioq. Etl-lugwei. Sabu da dohna ha. Nitapji'j. Na na Walter Martin, no. Kendall Martin. Je. E'e. La Suat. Oh my goodness. Aq ala Merlin Vicaire. Na pana tu, pana tu, July, asa tu, kan pun laka katik tu. E'e. Wais me'gatu nitapji'j, ms't na wen idol geitoq, weli wad mata ya, wes piso, di se. Ala wen nnu bisi da kam ses goqwei. Pana ke ide mi de, ide mi de, geitoq. E'e. Na we ka, we da, pana ka, iska, kame ka. E'e. Bisi jik se de mi de. Aq parli asika, dok se la pika, ewi'gas'g, des te atle, de na, pana se da is. Etl-lugwei. Me'gatu dam, tu di bini. U a si jo. Yeah. Negm aq. Am iski still down, Jimmy ji more Snow ka. Boy, sa'q da pemintoqop pana ne ji negm aq. Udah maya bela, yeah. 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 Boy, iski so konte. Aq de geitu'n, wal gesalgig mimajuinu'g. E'e, o', talma. Aq ta'n telteg stories, no, lak pit no, alo, me'gatu Nisgam. Pana ke ide mi, pana ke ide mi ai chikup. E'e. Ap na jijuaqa, ap na na de mi se gel da ye. Na, wui ko mo kusi ye. E'e. Ap ji wa ne khtan, wui si akhtan, wan mali ye, wui pengla tan. Wui si akhtan, wan. Na de wa ke ju kita, dok sep te wa to sim. Geitu. Getapegia'tieg. Aq nin na getapegiei. Aq plus wa getapegiei. Aq tele ke ne na i su wa si so ne ya. Che go ne ya. E'e. Ni ta si yo si pana tu. Toqo na mes ki ne ga da kana se ne ki ne be fo bi. E'e. O', Nisgam de da. Na de di al de su. Ti ji ke ste mo ka. Agi so kon. Aq nige' pa mu eimug, tuni mu etenug se ta'n wen de tai tapia'jgej. Moqwa'. Awna pa moqwa' ka ya no ko Listuguj. Se tu, check, check, ti jo ko te ska ya. Check si jo ya. Albert. Albert. Albert ni se. Albert. Peter, Peter Brisk. Yeah. Caradio. Yeah, Caradio. That's right. Aq nige' ne de kap ne ne na wa ko e ala ne na isa. Na ula telui'tmi'tij. Ne de kap ne na de la isa ka. St'ge' goqwei. Aq ni de lip kamo tim ko ba. Yeah. Yeah. Na de na ba is. Yo hai sim ko de. Aq pa ala ta'n bine amalgaltimg apia'jge. E'e. Yeah. Wen na pas kudu mana. Ula nige' na ula sa'q, sa'qawe'g. Yeah. Yeah. Aq na tet ala gisigu. Ski ka mana. Ski ka, yeah. Toqo si bai al geitu'n lagi du mana. Tapia'jget, gisgajo'ltijig. E'e. Pas we kun me ta'n tel-wasoqonmai des ne na. Daga kun ka ya ta ka na nal wi kun lagi du na. Lampa. E'e. Ula ma'mun na te ke wa ya. E'e. Aq gisgajo'ltijig ku si ne ka amalgalu. Pas me dua se ne ka ta ini. Gatu gisigu na, gisigu na pantal suhti binik. E'e. Yeah. Anu cha ni rek, musicji'j. Yeah. Yeah. Aq geitu'tij, o', pana, pana nutm mo sa te, pala danti. Me' wesgewo'ltieg. Iso kontet. Yeah. Ildaye ni moni gis pis kadabe. Mi mena mu awsam ma chebe suhtiega. Karna kam kechik ta'n, ta'n tel. Etna nige' ta'n telta'sultijig. Geitu ni me ta'n telta'sultimg na. E'e. Pana ma' gis gnu'tmuj. Ap pa sa dem gisna. Yeah. Gisigu nis na. Mat ko da duhti kulaha. Aq kollekip to galet. E'e. O', ni ji, ando si, anda de suhti bini, mimajuinu'g. Unik ji jo negm aq, unik kalemen bo, I suppose da. Ando si negm aq paqa abi suhti laisk. Aq me' pim ti mi de lail. Apia'jg. Tek pak pugu bina ne bi da, ha? O', ta'n na. De bi ku de. Mi de ba ja hoy nai. E'e. Yeah. Nige' ya bu je gisigu mimajuinu. O', mu pugwelug. Mu pugwelug. Pe de u jo na kaluk si. Yeah. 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 Nespen midi, li su dial. Nespen midi de ya. Yeah. Aq mu pugwelug te no, te ta de mas chewe mon pianin no i suhti. No. Han su e ka ta'n telta'sig. Yeah. Ala nige' eliet na iska. Esi sonik. Yeah. Bes kos. Tapia'jge'g eimu'tijig. Na dosip na de ala. Dosip na de na ba. Te wenig pipugwa'tijig na telue telui'tmi'tij. Yeah. Na da kosti. Yeah. No. Te tet pa moqwa'. Su du wen guitarist ka, geitu'n na. Ginu korde ulti kwa. E'e. Aq negmow, but there's ala de jala ja piluel kordel goqwe'l wadel. But it wijei tli jiduas kawai, na kama del buduk pit, pa wijei tel-tapia'jge so. E'e. Pana wijei, yeah, del ya jis ke. Is osti jina de. Yeah. Gatu nige' pa mu eteg ginu goqwei. Gatu negmowei, yeah. Negmow, mu negmow ala ni buktu ga puskil dawok. Amo? Kampali geggunmu. Kampali eltaiegap na'te'l, ai si mi usus tiega. Si ya. Wan eltaieg na'te'l. Pugwelg am na mewisultijig ne oksi ne wel maita. Oksi ne exit puran ki jaktu ga luksia. Ta'n min ji dakte la da pa. Kese kis wan ne mak. Na, na. Ya. Me' di wide de bek. Pas na pana jela da di ya kana. Na wes na an mita. Na no da lik si, na mi so ko de kan mi di wide mi na is. Kapla ne we ke we. Na lo la ai kap na'te'l ula, te da mo. Tel pisgwa'ta'ieg, pik tu idap stich. Ai jit el gisitoq ais. Pas kok sikit. Aqq ato ka suwa pa do lusgnign. Tel pepsite'taq, tel mi chus dik, tel gneg weta'ieg. Aqq ala tet, teltaq, tel wei tete. Tel gaq pugwelg me' tel wei tel aps ko sus di jik. Tapan Moses. Isi da yok. Wei ka biga yok, tapu si'st wei ni sakai. Nak chichis pe jina tai, tuo mi nahana. Mo jimink. Aqq wel mi chus di ta'n weta'ieg. Ya, ya. Ya. Aqq ampo le de ka ben. Ya. Aqq ala nige' na lam dakal wasat no ko gospel na. Ya, migwite'. Mu ke idem ta'n tet gospel na pana ke idwa kaina. Na kana mra ni de ka ben. Ya. Wes ke di jik. Ya. Nige' mu isin na, apa de mis to ka yena. Talma. Ke dup kwani je lak tai. Ke mu je binem ka. Ya. No. Pajahalai. Ma wide mo, si wa si ya. Iso kani kak. Ap na kiskil da ya kap. Ap na gocha da de kap aisa. Na ap ti pas ko choka do ka. Migwite'tm na. O, li ji na la sa ko yen wenji'guomg. Eltaiegap na'te'l. Aqq gis mattamintoq. Talmaat, oi, tu. Ai, migwite'lmg ais. Migwite'lmg Jacobson pegising. Nutchul etlagnutmugsit na history sa. Etlagnutmajig. Na ula na telimugsieg. Amgwes etlnutmamg na, pas na telmi. 17, 18 tewijei, but etlnutmann ni, etl theology na. Ula na history sa gisgug. Yeah, gisgug, yeah. Na tujiw na ji'nm pas newgtit pa na isi det. Etlnutmai. Yeah. Na tujiw ji'nm mu westes kuas ndo pap ke na den. Na nen nutmai ni. Na nen mu jigs'tua'toq na'te'l glusuaqan. Aqq mawa'toq. Pas newgtit pa. O. Na gisitoq. Na majatoq ta'n teli-mimajultisnig ala ta'n ni kei dun ni kan ni kala mistes ke bela seko. Yeah. Ana kabis gis mawa'toq ms't ala glusuaqann, na eltoq gtapegiaqan. Pas newgtit pa. Yeah. A na gisgug ne' tema beksik. Yeah. Mut madam ma gai. Wel-lugweg. Odang ma. Edugai ja. Ya, lo ya. Kisip wado ana, mawan das wadas. Mawan das wadas. Ai, ula wel deu jur lugai gulai. Gina'masultigw wesgutas'g. Mijua standard. Kinama gwa da ya, gejitu'tij. Chiru di ta'n wenulti'tij. Nige' pemtliaq. Ya. Pugwelg kolai che, ula mas che wes ka, maita'jig. Aqq gina'masultijig si maka nige' minalak. Pugwelgig. Pugwelgig. Ya, pugwelgig. Ne' poqji-apaja's'g. Ya. Maka minal ta'n na, teli geggunmi. Ne' pas tli'suti apaja's'g, lagi sa kunis. O, tli'suti, ya. Il mawas. Ane nam ko sa, muna megtenug pa Listugujg mau, muna st'ge' nige' nagi saisika, nige' tel pugweltanal ewi'gat. Nige' de man kige no wana kasi te kupene ke pas ula aqq ti te kahna, se como muchel pemien. Sigela. Ala bemet khadega. Ala bemet khadega. Anu da sigina do ne lang nu ba sik aq dap sita pia is nu. Ala aq i'pisgwa', na mu na mandeli mo lungu pisgwa'. E'e, ya. Silai. Ya. Aq tami sela mata mi topo. Ap na no do maya, ap negm no do wa ka do. Uda ni baja sada baja haisa. Carl Schmidt. Oh, yeah. Oh, my goodness. Tami to'q na ji'nm na. To sip tabia is ke jaka na janai. Janai, oh, ya. Pala mun sayat. Ap ni iskai gen masgwa'tu bi iskai no. Kugun men da do. Iskai wegela na. Wegela na iskai sis. Jo bask. Jo bask, e'e, ya. O', me' gatu Nisgam, na da de men ji'nm tabia iskai. Chapan Moses. Pana ne paso ta do, baja wali de wila pakaman gisna goqwei pana sum tuk. Geitoq. Geitoq. Albulon me nega mais. Albulon me iska nega mais it. Mu na dul de mo tabia, gabi me iska jis gis ma mon tosis. Iwa ne una stek. Kachi ju a vuelo gat. Ya, ya. I no da ba no chana na'te'l, ya, i'pusgi lia'p. Lia na na'te'l ji ktumu era ji. Ktumu. Aji khana ba de da. Negm alba na gis ko ba di. Nesa kuna was ko ba ji gula ba. Mu gayan, gula ba. Mu gayan. No, mu gayan. Kat pa mu na tabia is ke ji muk. No. Wegi atsu we karu, mura ais. Atsu we ya. Tei ta de mi di ben de mu di ji kai. Ada mi, ada wo de mi di koi da la mo. Ada wo de mi di koi da la mo kan ma. Wal, kula aisa. Sip takadim ka. E'e, ya. Gatu Martin man tade. Sini Sorbey. E'e, ya. Ya. To'q negm kai sa pula is. Or kun di wi de mi. E'e. Pais man tade ka bene. Aq kun me na no de na ila. Map che ji school. E'e. Pas mu na da wo de mu. Ya. Kai Alistair Martin man tade ka bene. Ya. Pana sun to wi tani mi do no tulu wi kan pana kai is. E'e. Ya. Al bene na isa. A na gisigui'sgw na, Mary Jane Chiso, aq gisigui'sgw, ba ma chika chiyok. E'e. Pisko da ye ni'n na, de sam all the ne wit chi wit ri do. Ya. Yeah. Mu na sam all gisigui'sgw, pas na gesatgig. E'e. Oh, ya. Na mu papuaqan mene, mu cha to na. Alma amuj. Oh, ya. Ito. Apaja'sa kas. siawi'sulti winikana. E'e. Gis mu ala siawi'sulti waqtela nuulti wanakira. E'e. Mu ala siawi'sulti waqtela direkte wata gina'masi de wata nel tayo. E'e. Gatu akan nugu' siak. Ya, ya. Mel kapukuatisni, aq ula dakaliti. Aq ula dakaliti. Ya. Ya. Melgi gina'mulg. Aq ula goqwei delim eska magi. Nige', nige' ni'n paqalaig gatu. Asi de ma yun ungi'gua nige'. O', gitu. An pada usi paqalaiap ni'n de, Nisgam de, ni mu na ungi'gua ni gis lima na. Pada ste mo ane kamo. Jira ne dokte. Ho. Toqo, toqo nipispaqan na tet. Nipispaqan. Mu na nipi'g. Mu na nipi'g. Meta ni bis lima mo ka. Ya. Ni bis no. Sen bede bineli enat ku ya, sen bede nipispaqan. Nipispaqan na. To ne. Gisa pakte school na. Talma. Nige' ala mijua'ji'jg na. Simu. Ti. Mudul ya is. Pa mu gepmite'lma'tigw, lai mi waju. Mari ungi'gua. Mi mimajuinu'g. Makana, gisigu mimajuinu mu gepmite'lma'tigw. Ginu na kute gina'mu ke. Gi's sa'q te mi rahno cha. To'q gepmite'lm gisigu. Nemi' gisigu itaki. Aq mu te utali mo. Aq apoqonmu. Ni'n na sa'q ko bani na ni'n. Nani gisigui'sgw. Annie aiso. Piki elisko. Ni'n na be mirna. Celebrate na kaida. Gesg ulet na. Den minu kumi. Ane ka den lebi dikit wan nu kumi liam tala ko mak. Apoqonmaq na. Wega wala ai ka ine na danti. Mu na goqwei ignmu, pas natgoqwei. 5% na mu na mesgi'g. An kisa bi bani mi deu dele wada wa. Gis gelu'tmasi na gisigui'sgw kai. Gelu'tmu aq ignmu. Ya. Aqq ka se mu kulu de mu awan goqwei. Anak si jun na. Na wada bet. Yeah. Nige' ula. Ana. Kem khadui. Kiso. Nige', ignmui. Yeah. Nigin mas nugu'. Mas luwe daw nu dai, enma'toq. Enma'toq. Aq ma' apaja'tug nugu'. Yeah, yeah. Ade sapta ben amol. Ade sapta ben amol. Yeah. Aq mu na pen mu nugu' goqwei. No. Amgwes na pen mu sismo'qonji'jg p'tewei. Yeah. Aq natgoqwei jo es getu. Gatu nige' mo de. Kakasasa ke na. Yeah. Sikalasa ke na ban mo. Metue'g. Metue'g aqq gi'l teta mag muta nige' ginu nego muta. Mu nego ginu telqamigsultigw muta. Muta ohti kut na. Pues sala ni na. Mam sali mautuen, am sali mautuen na. Ba mam sali mautuen. Lia uje de peyo, muta milita'mg ka mu ma mo ni maut. Moqwa'. Mu ma mo ni maut. Nudul ka, wada ben. Wada ben. Yeah, wada ben soktuk. Yeah. Mu. Kep mi met ne, ka, wan lia nige' ya. Ula te skinu wai, etlgina'masulti. Ai pa chikla ina te. Aq i'mawmilita'mg'p ni, i'mawmilita'ieg'p ni la mes kilo ji'nmji'j. Oh yeah. Yeah. Mas koi kisap cha ina. Ta ka chi ju te ta'n goqwei. Mu eigtnug goqwei winjig na ta'n eimeg. Yeah. No. Kada wan tak, kada wantaqteg. Mu nam sali mama tak mu. Aq gatu ula mes kilo ji'nmji'jg na iga'lugsieg na. Ilo na kan ni wije'wugsieg. Yeah. Hika wor ko na. Pana tel mi da ya gaste lo e pa jabu chi los ki. Teliaq na. Yeah. Motivation. No. Na ni wuje los. Yeah. Aq ala lip hamuhlim kapna. Ilip hami apnada. Wije apnada. Apnada en mi wije. Ap sigin pas mu. Pana sen nige' teli kuswala si ke ste pana etug. Wije gudul. Wije gudul. Gatu Vivian, wije dei mol se, wela'lieg. Wela'lieg kala. Ta'n kasa e gisi musga'tegen tu, la ta'n goqwei getu musga'tegen, na ignmultes. Ignmultes gi'l an del no dan, glaman gi'l de mi de sel ka. Yeah. Which i del de blo, ko bai. Aldri, ala e lang ran bai. Gatu wela'lieg. Mami wada. Ap nmu'ltes na.